Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Hari ini ulun hendak membawai buhan pian berjalanan benambus-nambus jalan alias ada jalan alternatif hanyar nang ulun temukan, yaitu jalan menuju ke Sungai Lulut, mulai Jalan Pramuka tambus ke Sungai Lulut, tapi bukan lewat Komplek Rahayu, melainkan melewati Komplek Samanda 2. Nah, mungkin kalau yang lewat Komplek Rahayu sudah banyak nang tahu. Tapi kalau lewat Samanda 2 nih bisa belum banyak nang tahu. Tapi ada ja pang nang tahu jua, cuman belum banyak, kikira aja pang lah. Walaupun itu sudah banyak, tetap ulun ulahkan. Siapa tahu bubuhan pian ya kalo koler menambus jalan ke sana. Bagi nang melalui jalan muka A. Yani Pal 6, jalan apa tuh, Terminal Induk Pal 6, nah pian kada usah sampai ke Rahayu, pian cukup sampai ke Samanda 2, lurus, lihati video ulun nih kena, nah tambus tuh ke Sungai Lulut yang jembatan hanyar tuh. Pas tambus ke situ pian lurus aja lagi sudah, tambus am ke Sungai Lulutnya, talewati pasar. Nah, untuk itu sengaja ulun ulahkan jalan alternatifnya, siapa tahu bisa membantu buhan pian mengurangi waktu tempuh, karena menurut ulun di sini lebih parak pang lah tambusnya sampai ke jembatan dan Sungai Lulutnya tuh. Jadi pian ikuti aja tarus lah video ulun. Sebelumnya izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan, mudah-mudahan pian diberikan kesehatan, selalu bahagia, dilancarkan rezeki, dimurahkan dalam mencari rezeki, selalu dikabulkan apa yang pian handaki, diberikan kesehatan badan, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal 'Alamin. Nah, itu tadi kita mulainya dari muka Jalan Pramuka lah, habis itu tambus-tambus, pian ikuti aja. Ini sekarang kita sudah masuk dari Samanda, masuk ke komplek, apa tadi, komplek apa kadinya tuh nah. Ini ada tadi ulun tulis lah. Masuk aja, iringi aja jalan ini. Nah, ada aja kena ulun andaki panah-panahnya, umpati ha, insya Allah sampai. Nah, masuk terus, masuknya kena ke komplek model perumahan orang tuh, tapi masuk aja kada apa-apa karena banyak aja orang yang sudah lewat situ. Nah, di sini masuk ke komplek. Nah, komplek ini nah. Nah, apa tuh, Indah Lestari kah? Nah, masuk aja pian, habis itu kita ambil belok kanan. Nah, siapa belok kanan nih, masuk aja lagi, lurus, umpati jalan nang ganalnya. Kena ada lagi tikungan, umpati lagi panah ulun nih. Nah, diingati, kalau perlu di-download biar kada sasat. Nah, ini ambil ke kiri, jangan ke kanan. Nah, di sini masih banyak rawa-rawa atau hutan-hutan tuh lah, jadi banyak tanah kosong di sini. Makanya di sini banyak diulah orang perumahan. Nah, belok kanan teh ada, ambil belok kanan. Nah, masuk sini. Ulun fotonya, foto videonya tuh tahapus. Lalu kada kawa, tapi ulun beri panah tadi, masuk aja. Yang ada polisi tidurnya dua biji, hati-hati karena kada tapi kelihatan kalau malam. Kalau pina kadap itu nah lah, mana polisi tidurnya lumayan tinggi. Jadi pian umpati tarus jalan ini. Jangan belok ke kanan, tapi beloknya ke kiri. Itu ada cabang dua. Nah, ulun beri tanda silang lawan lurus. Pian ambil yang lurus saja. Umpati tarus ulun nih. Insya Allah sampai. Nah, di sini ada belokan. Kita belok ke kanan, jangan lurus, lurus ke kanan terjauhi. Teputarnya sampai ke sini jua pang. Cuman terjauhi pian sedikit. Nah, jadi belok sini langsung tepotong jalan nih. Nah, ini kan ada simpang tiga. Nah, kalau pian dari tadi ke sana, sampainya ke sini jua putarannya. Jadi kita langsung ke jalur yang pertama tadi, yang belok kanan. Habis itu pian umpati jalan ini aja lagi. Nah, itu. Buat buhan pian nang baluman subscribe Banjarmasin Channel, bisa mulai wahini ma-subscribe-nya. Jangan kada ingat untuk di-like, di-share, lawan dikomen. Lawan jua picik tombol loncengnya biar pian selalu mendapatkan notifikasi setiap ulun ma-upload video nang hanyar. Nah, keluar kalo sudah di sini nang parak SMP 30 kah. Nah, kada jauh lagi dari sini sampai kita ke jembatan. Nah, banyak banar kalo potongannya amun pian mulai dari kilometer 6 A. Yani atau dari terminal induk kilometer 6. Nah, buhannya mantap nah lo. Kada jauh di sini nih jembatan buhannya ai. Hah, apa aja. Ayo pian umpati aja videonya lah, kena kita pulang bapanderan di hujung-hujung. Cekidot. Nah, kita sudah melalui di atas jambatan nang hanyar diulah urang nang menuju ke Sungai Lulutnya langsung. Tadi sebelum naik jembatan, kalau kita belok kiri itu tambusnya ke Pasar Sungai Lulut. Nah, ini kita mencoba langsung sampai ke Sungai Lulutnya lah. Biar pian tahu bahwasanya di sini tambus mulai Komplek Samanda 2 itu sampai ke Sungai Lulut. Selain daripada kita pakai Komplek Rahayu jalannya. Nah, ini ada tambusan hanyar pulang, jar kita tuh. Bahasa keren itu jalur alternatif. Modelnya tuh lah bila ke puncak macet atau ke Sungai Lulut macet di parak jembatan situ, kawa kita lalu lewat sini. Insya Allah kalo kada kena macet kita, kecuali panjang banar macetnya sampai melalui pasar itu nah. Itu buhannya lah. Nah, ulun mengingatakan pulang jua lawan buhan pian nang balum mem-follow Instagramnya Banjarmasin Channel, bisa pian follow lah nang akun Instagramnya. Ya, membanyaki urangnya barang di situ, mahibaki di komen-komen. Siapa tahu pian ada nang handak request apakah, jadi koler di kolom komennya YouTube. Nah, di kolom komennya Instagram ja pian, nyaman situ kena ya lo. Itu aja. Kita saling follback kada apa-apa jua. Nah, oke, kita lanjutkan perjalanannya. Nah, di sini buhannya ai diulah urang Pasar Wadai Sungai Lulut. Nah, jadi kalau buhan pian kena urang Sungai Lulut atau lain urang Sungai Lulut, kawa aja jua umpat manukar wadai di sini nah, Pasar Ramadan. Nah, ini nah. Nah, pas di tikungan tajam nih, jangan laju-laju kena pian lah di sini, soalnya pacangan ada pasar wadainya. Nah, lumayan ya panjangnya nah. Nah, jadi ulun ulahkan dulu review-nya sebelum pasar wadainya buka. Jadi bila buhan pian urang Sungai Lulut handak mencocobai, siapa tahu ada nang bajual iwak masak kah, sagan pembukaan kah. Nah, bisa pian ke jalan alternatif nang tambus di sini tadi lah. Itu. Nah, kada jauh daripada itu kita keluar langsung ke Jalan Sungai Lulut. Disambut oleh es paman, es buah. Nah, tambus Sungai Lulut lo. Nah, ulun babelok aja, belok kiri lo arah bulik. Ulun maulahakan videonya aja sagan pian. Bahwasanya jalannya nih tambus. Itu dia. Jalan Komplek Samanda tambus ke Sungai Lulut. Pilihan sagan pian sabarataan. Selain jalan Komplek Rahayu, ada jua Komplek Samanda nang tambus langsung ke Sungai Lulut. Itu tadi lah video ulun, singkat aja ya kalo, nang penting tujuan dan maksudnya sampai. Salah hilap ulun mohon maaf, minta rela, minta halal, minta ridho. Mudah-mudahan videonya bisa membuat kita menambahi wawasan. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.